Tengman ai tara yu n-gun jaw nga ai, hpung masha yawng hte hpe, ngai Galau Ying Myaw kaw na hkungga jaw ai law. Ya ngai shingjawng na Chyum laika gaw, 1 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 13, daw kaji 3 kaw na 7 du hkra re. Nye a arai ni yawng hte hpe ngai gam gaw nna, nye a hkum hpe pyi nat kau na matu, ap kau rai timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, hpa akyu nga na n rai. Tsawra ai myit gaw, galu kaba nga ai, sumnu shingdi nga ai. Tsawra ai myit gaw, manawn masham n nga ai, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai, n se n hta n galaw ai, tinang akyu n tam ai, sumhpawt lat hte n nga ai, mara n tam nga ai, n ding n man ai hta n kabu ai sha, dai teng man ai hte rau kabu gara nga ai, yawng mayawng hpe hkam na nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai hte, yawng mayawng hpe shakut sharang nga ai. 1 Corinthians chapter 13, verses 3 to 7. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It is keep no record of wrong. Love does not delight in evil, but rejoice with the truth. It always protect, always trust, always hope, always persevere. Chyeju kaba.